สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนา ค่ะ ลาวพัฒนาออกมื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง เป็นวันศุกร์วันที่ 7 เนาะ เห็นอยู่นี่จะเป็นประวัติของเลขมีที่มาเด้อค่ะ วันที่ 5 เลขมีที่มาของเพิ่นเข้าไป 62 ลาวพัฒนาบนออก 926 29 ค่ะ วันที่ 5 ที่ผ่านมาเนาะ ของเลขมีที่มาเพิ่นออก 62 เป็นตัวกลับเนาะค่ะ เป็นบนสองตัว แต่ออกตัวกลับ เอฟซีมีไผได้ไผตามไผหมานบ่ค่ะ 62 26 กับเพิ่นเนาะ ถ้ายังบ่ได้ก็ไปตามต่อมื้อนี้มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ กับเลขมีที่มา กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่ให้แนวทาง มาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขมีที่มาค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดมื้อนี้ค่ะ เพิ่นให้มา 8 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 84 86 04 06 ค่ะ เบิ้ล 88 กับ 00 สามตัวสามหางค่ะ 804 806 880 ค่ะ วิ่งรูด รอง 8 เด่น 0 ค่ะ เด่น 0 ตัวเดียว วงกลมให้ตัวเดียวเนาะ 04 กับ 06 ค่ะ เพิ่นเน้นให้สองหาง สามตัวกับสามหางค่ะ สามตัวกับสองหางเนาะ เพิ่นเน้นให้ เน้นสองหางค่ะ 804 806 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะ เลขมีที่มา ลุ้นกันใหม่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิม ลุ้นใหม่มื้อแลง โอ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย จิบน้ำน้อยหนึ่ง เป็นคอแห้งแล้วจะเว้าบ่ออกเนาะ อ่านไปก็จะสะดุดเนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ต่อไปค่ะ ต่อไป ชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัย วันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 5 ที่ผ่านมา ชอเชษชัย 926 29 ค่ะ ล่างสองงวดค่ะ หลุดไป หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อหลุดไป เจ๊ตาให้กำลังแรงใจค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะ แนวทางจะหลุดไปใหม่มา อันเก่าหลุดไปอันใหม่มาค่ะ เฮามาลุ้นตัวใหม่ แนวทางใหม่มื้อนี้ เป็นมื้อใหม่ ไปต่อค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง กับชอเชษชัย เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น เตรียมแคปหน้าจอ ไปต่อกับชอเชษชัยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ 0 กับ 2 สองตัวค่ะ สี่หาง 03 05 23 25 เบิ้ล 00 22 สามตัวค่ะ สามหาง 023 025 005 ค่ะ รอง 0 ค่ะ วิ่งรูด รอง 0 เด่น 2 ตัวเดียว เน้นสองหางค่ะ 23 กับ 25 สามตัวเน้นหางเดียว 025 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลง กราบขอบคุณ ขอบคุณชอเชษชัยที่ให้แนวทางมาวางทางช่องหลายๆ เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาต่อกับมาดามคำนวณ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจเนาะค่ะ คนสวยมาแล้วค่ะพี่น้อง ดารามาแล้ว ดารามาดาม มาดามคำนวณค่ะ วันที่ 5 ที่ผ่านมา เป็นจังใดเจ๊ตา คนสวย 926 29 เป็นกำลังแรงใจให้ละค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ให้มาดามคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นมาอยู่วันที่ 3 ของเก่าหลุดไป ของใหม่มา บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดค่ะ มาดามคำนวณให้มา 9 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 95 6 95 69 50 60 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 00 ค่ะ 3 ตัว 3 หาง 950 960 990 วิ่งรูดค่ะ เพิ่นเด่น 0 วงกลมให้ตัวเดียว รอง 9 เนาะค่ะ รอง 9 เด่น 0 เด่นหางเดียวเนาะค่ะ เด่นตัวเดียว 50 กับ 60 ค่ะ เพิ่นเน้น วงกลมให้ 2 ตัว 50 กับ 60 3 ตัว ค่ะ 3 ตัว มาดามคนสวย 950 แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับมาดามคำนวณ แคปหน้าจอ แล้วก็ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อเป็นของใคร เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าค่ะ วันที่ 5 ที่ผ่านมา บน 3 ตัวออก 926 ล่าง 29 ค่ะ เลขลับนางฟ้าหลุดไป กราบขอโทษขออภัย FC แทนเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ ที่แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะ หลุด 2 งวดติดค่ะ เก่าไปใหม่มา เจ๊ตาก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะ เลขลับนางฟ้า ขอโทษขออภัย FC เพิ่น ที่หลุดไปเนาะค่ะ 2 งวด ก็มาตามต่อไปใหม่ค่ะ วันมื้อแลง วันที่ 7 มื้อแลงไปใหม่ 2 ทุ่มครึ่งกับเลขลับนางฟ้าค่ะ ลาวพัฒนา ใครจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปลุ้นกันใหม่ วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 1 กับ 3 2 ตัว 4 หางค่ะ 17 19 37 39 เบิ้ลจะมี 11 33 3 ตัว 3 หาง 137 139 113 วิ่งรูดค่ะ เด่น 3 เนาะ เด่น 3 ตัวเดียวค่ะ เพิ่นวงกลมให้วิ่งรูด รอง 1 ค่ะ 2 ตัวนี่เน้นให้ 2 หาง 37 กับ 39 ค่ะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 13 9 เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ จะไปต่อกับแคปหน้าจอไว้ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะค่ะ ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบ ยังบ่ทันกดติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าชอบเนาะค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านไป คือว่าล่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กระดิ่งแจ้งเตือน จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ยามเจ๊ตาลงไปเนาะค่ะ ลงไปปุ๊บก็จะเด้งได้เห็นขึ้นปั๊บเนาะค่ะ แนวทางของทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา มื้อนี้ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ